ሰኒ ወላም ወሰኒ ማስያም ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት ተለፍዝዮን ኤረትርያ፣ እግል ዮም 14 ኦጎስት ሰነት 2024 ዱሉይ ለሀላ በርናምጅና ነነብት ህሌና። ከክመ ልሙድ ርእስ አክባር። መትዛይረት መህረጃን ጽበጥ ቂሾት አቅሊም ግብለት መንፈዐት ብዝሕት ክምሰል ረክበው ምኑ ሸርሖ። ሎጎ ዐንሰበ ሄራር በራምጅ ዐማር ለአትከስስ ህድግ ገብእ። ስነይ ወድዋራተ አንፋር ቅዋት ድፋዕ፣ ሀይአት መታብዐት ሕዱድ ቅብለት ምውዳቅ ጸሓይ ደም ልትበርዖ። ምን አክባር ካርጅ አሜሪካ፣ እግል እስራኤል ዐውል 20 ቢልዮን ዶላር ስላሕ ክምሰል ተአዘበ ዲብ አትአመረት። ኢራን ዲብ እስራኤል ላትነስኡ ረድ ፍዕል ክምሰል ኢተአዝም ምኑ አከደት። እትሓድ አውሮፓ ዲብ ቻይና ለአዜደዩ ደራይብ መካይን ብዝሓት ድወል ነክራሁ። ምን አርእስ አክባር ዲብ ተፋሲሉ። እት መህረጃን ኤረትርያ ሰነት 2024 ዝክረት 50 ሰነት መትአምባት መህረጃን ቦላኛ፣ ቅድምት ለህሌት ቂሾት አቅሊም ግብለት ናይ ለመድ ወዘበናይት መንበሮ፣ ዓዳት፣ አርዛቅ፣ ውርስ ወጠቢዐት ወብዕድ እብ ዋጅብ ለሸርሕ ዲብ እንቱ ክምሰል ረክቡ፣ መትዛይረት መህረጃን ሰነት ዮም ዓመት ሸርሐው። ለመዳሊት ብዞሕ ወጅህድ ትሩድ ለገብአ እቱ፣ ቀውምያት ሳሆ ወትግርኛ ለወክል ጽበጥ ዓዳት ወርዝቅ ጠቢዐት ዲብ ሐቴ ሐረት ሱረት ካምለት እግል ተሀሌ እሎም ክምሰል አተቅደረዮም ለሀይበት ረአይ ሐበረው። ምን ልጅነት ናይ ለመድ መሻቀይ ወሙሲቃት ወእስስዒት ሻብ ሕሩይ ተስፋ ዮሐንስ ወነፈር ልጅነት ብናእ ዓዳት አሰይድ ሳልሕ መሐመድ ስዒድ እግል ኤሪና እተ ለሀበወ ሐብሬ፣ ለቅዱም ሀላ ዲብ ሕፍዝ ለአተንከበ አውርሐት ብዞሕ ጅህድ ለገብአ ዲቡ ካድም ብዝሓት ብዝሓም ቤጽሐት ልትሐደር ክምሰል ሀለ ወድሐው። እሊ ክእነ ዲብ ሀላ ዲብ ቃዐት መዕረድ አቅሊም ግብለት አሀምየት ሽዒር፣ ናይ ለመድ ሙነት፣ አሳር፣ መዓድን፣ ናይ ለመድ መሻቀይታት ሙሲቀት ወወራታት አትባዝሖት ዓሳ ዲብ ከዛናት፣ በራምጅ ዐማር ዕጨይ ወሕፍዘት ድዋር ለሸርሕ ጽበጥ ቅዱም ክምሰል ሀላ ምን መዳልየቱ አሰይድ ተአምራት ከሰቴ አፍሀመ። እዳረት ምዴርየት ሎጎ ዐንሰበ ዲብ ሄራር ፈዓልየት በራምጅ ዐማር ለረከዘት ህድግ፣ ምስል መስኡሊን መአሰሳት መደኒ፣ ሸቃለ ሕኩመት ወጀብሀት ሸዕብየት፣ ክምሰልሁመ ወካይል ሸዐብ ዲብ መቃርከ ወዴት። ስክርቴር ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት እተ ምዴርየት አሰይድ ብርሃነ ጸጋይ፣ እተ ሰልፋይ ምስስ ወሬሕ ናይለ ሰነት ዮም ዓመት እብ መሻረከት መዓያ ዛይደት፣ እብ ክሱስለ ዲብ ፍዕል ለአተርጀመ ወራታት እብ ዓመት ሕፍዘት ማይ ወትርበት፣ አትሳናይ አግቡይ ረድምየት ወስድየት ዓይላት ሹሀዳ ህዬ እብ ፍንቱይ እብ ዓላብ ላተለ ተቃሪር ትቀደመ። ሙዲር ምዴርየት ሎጎ ዐንሰበ አሰይድ አብርሃም ሐጎስ እብ ጀህቱ፣ መጃላት መዋሰላት፣ ጣቀት፣ እትሳላት ወብዕድ ለከስስ ተውዴሕ ፋይሕ ዲብ ቀድም፣ እት አግቡይ ጽብጠት ዶር ወመሻረከት ሸባብ ደረሰ ምስል መሻርከት ህድግ ወደ። መሻርከት እብ ጀህቶም ህዬ፣ እላ ለትመስል ህድግ አተላላይ እግል ለህሌ እግላ፣ እግል ሸዐብ ዝያድ ህድፍ ወደ ለሀላ ተካሊፍ መናሰባት ቃኑን እግል ልግበእ እግሉ፣ ቀድየት አራዲ ሰከን በሊስ ሻፍግ እግል ትርከብ፣ ሸባብ ደረሰ አትናያት እግል ልግበእ እግሎም ለልብል ወብዕድ አራእ ቀደመው። መዲነት አፍዐበት እብ ሸቲል ጀላል እግል ትርከብ እብ ደረጀት መዓያ እበ ትነስአት መባደረት ዝያድ 8000 ዕጨይ ከምሰል ሸተላ ወኪል ኤሪና ምነ ምዴርየት ሐበረ። እተ እብ ክል እዳረት ደዋይሑ ዲብ አብያት ሰከን፣ መካትብ፣ መዳርስ ወመዐሳክር ላትሸተለ ዕጨይ ኒም፣ ሕመር፣ ወአንጃባ ክምሰል ሸምል፣ ለ2000 ምኑ ህዬ እብ ኬወ ደረሰ ገማል ከረም ዲብ አድብር ክምሰል ሸተለ ወኪል በዐል ሰልጠት ዕጨይ ወሐይዋናት ከደን ሻብ ጀማል እድሪስ ሐበረ። ከረም አስክ እለ ቅዝር ሰበት ህሌት ለአትሸተለ እሽትል ዲብ ደረጀት ሰኔት እግል ልብጻሕ ለህሌት መቅደረት ዛይደት ክምሰልተ ህዬ ወግሙ ሀበ። እሊ ክእነ ዲብ ሀለ፣ እብ ኬወ ደረሰ ገማል ከረም ዲብ አፍዐበት ወድዋራተ ዝያድ 5000 ምትር ምክዐብ እክረት ወ12,000 ምትር አሽርዐት ክምሰል ሸቀ፣ ምን ሜርሐት ናይለ ሽቅል ከረም ምኤምራይ ሐርሰ ዕስማን እድሪስ ኖር ሐበረ። ሙዲር ምዴርየት አፍዐበት አሰይድ አሕመድ መሐመድ ኑር ረጀብ፣ እግላ ሰብ ኬዋ እተ ለወደዩ እጅትማዕ ደረሳ ራክባሙ ለህለው አብካት ተዕሊም እብ ዋጅብ እግል ልትነፍዖ እቡ ዲብ መክሮም እተ እሉ ወዱ ካድም ሰኒ ሐምዴሁ ቀደመ። እት ስነይ ወድዋራተ ፍሩራም ለህለው አንፋር ቅዋት ድፋዕ፣ ሀይአት መታብዐት ሕዱድ ቅብለት ምውዳቅ ጸሓይ እት ዮም 7 ኦጎስት ተበርዓት ደም ወደው። እት በርናምጅ ናይለ ተበርዓት ደም፣ አርበዕ ዐሺነት ደም ክምሰል ትጀምዐ ለአሐበረ ነፈር ቅስም ላቦራቶሪ ስብዳልየት ስነይ አሰይድ ገብረመስቀል ተክለ ብርሃን፣ እብ ደረጀት ምዴርየት መሐበር መትበርዐት ደም እብ ምራድ ኖስ ደዓም ክምሰል ቄመ፣ አንፋር ለትፈናተየ መአሰሳት ሕኩመት፣ መሓብር፣ ቅዋት ድፋዕ ህዬ እብ ገበይ ንዝምት ልትበርዖ ክምሰል ህለው ወመሐገዝ ኢረኪብ ደም ክምሰል ረሀ ወደሐ። እት ሀይአት መታብዐት ሕዱድ ቅብለት ምውዳቅ ጸሓይ ምኤምራይ ዓፍየት አሰይድ ጸሃየ ዳንኤል እብ ጀሀቱ፣ መትበርዖት ደም እምበለ ዲብ ደሚር ለከልቀ ራሐት፣ መትበርዐት ሓለት ዓፍየቶም እግል ለአክዶመ ክምሰል ሰደ ሐበረ። መትበርዐት እብ እንክሮም ግረ እላመ እሊ ለመስል በራምጅ እግል ልነዝሞ ዱልያም ክምሰል ህለው አከደው። እት ቀበት ዐድ ክምሰልሁመ ዲብ ለትፈናተ ድወል ካርጅ ለነብሮ መዋጥኒን ወተጀመዓት ወጠን እግል ረዘቆት ሰንዱቅ እማነት ሹሀዳ ወሲኖደ ዓይላት ሹሀዳ ናይ ማል ተበርዓት ክምሰል ወደው ውዛረት ዐመል ወመንገፎ እጅትማዕየት እግል ኤሪና እተ ለነድአተ ሐብሬ ሸርሐት። እብ አሳስ እሊ፣ አሰይድ ጎይትኦም ተስፋይ ሀይሉ፣ 100,000 ናቅፋ፣ አንፋር መሕበር ተዓውን ናይ በዲር ኮር 491፣ ዲብ ስዊድን 74,144 ክሮነር፣ ኤሪትርዪን ስካን መዲነት ኦፕሳላ ስዊድን፣ 27,000 ክሮነር፣ ጃልየት ኤረትርያ ዲብ ሆርንሳምድ ስዊድን፣ 26800 ክሮነር፣ ጃልየት መዲነት ኦስተርሱንድ ያምትላንድ ስዊድን፣ 26500 ክሮነር፣ ጃልየት ኤረትርያ ዲብ ካትሪናሆመር ስዊድን፣ 10400 ክሮነር፣ ጃልየት ያምለ ስዊድን፣ 3000 ዶላር፣ ጃልየት ቦሐርት ኮሽ ስዊድን፣ 11139 ናቅፋ፣ መሕበር ቃኑንያይ መትሻፍገት 3000 ናቅፋ፣ መሕበር ሽዕለ ኖርወይ 5000 ክሮነር፣ ኦርቶዶክስ ተውሕዶ ቤት ክስታን ኤረትርያ ልደተ ማርያም እት ማንሃይም ወድዋራተ ጀርመን 300 ዩሮ ክምሰልሁመ፣ ወጠንያይት ልጅነት ኤረትርያ ዲብ ቬታው ጀርመን 8412 ናቅፋ እግል ረዘቆት ሰንዱቅ እማነት ሹሀዳ ትበርዐው። እምበል እሊመ፣ መሕበር ተዓውን ድልዋት ንመኸተ ፈረዕ ጀርመን 6950 ዩሮ፣ አንፋር መሕበር ሕልናዊ መኸተ ላቶም ኤረትርዪን ስካን ጀርመን 6750 ዩሮ፣ ጃልየት ኤረትርዪን ዲብ ኦሮብሮ ስዊድን 16580 ክሮነር፣ ምን ስካን አንጎላ አሰይድ ተመስገን ክፍለ ክፍለጼን 720 ዶላር አሜሪካ፣ ዲብ ላይደን ወድዋራተ ሆላንድ ለነብሮ ኤረትርዪን 6112 ዩሮ ክምሰልሁመ፣ ምን ስካን ስዊድን አሰይደ መሓሪ ተክሌ ወገነት ካሕሳይ 3500 ክሮነር እግል ሰዳይት ዓለት ሹሀዳ ሀበው። እብ ጀሀት ብዕደት፣ ዲብ ጀዳ ወድዋራተ ስዑድያ ለነብሮ ሕሱራም ኤረትርዪን እግል መሕበር መሔርበት ምስኩናም ሐርብ ኤረትርያ 20670 ርያል ስዑዲ እተይ ክምሰል ወደው መክተብ ሽኡን ሸዐብ ወጃልየት አትአመረ። ምን ተለፍዝዮን ኤረትርያ አክባር ልተላሌ ሀላ፣ ሐቆ እለ መዐደይት ህዬ እብ አክባር ካርጅ አቀብለኩም። አክባር ካርጅ አሜሪካ። አሜሪካ እግል እስራኤል ሐድ 20 ቢልዮን ዶላር ለዐውላ ሰዳይት አስለሐት እግል ተአዝቤ እተ ክምሰልቱ ቀረረት። እለ እትፋቅየት ሐዳስ ዝያድ 50 ሐዳይስ ጣኢራት ሐርብ፣ ብዞሕ ለትጠወረ ሰዋሪክ ወድድ ሰዋሪክ፣ ዝያድ 50000 ሞርታራት ክምሰል ትሸምል ሸርሐ። መስኩበት እስራኤል እግል መሳልሕ አሜሪካ ምህም ጋር ክምሰልታ ለሸርሐ መክተብ ውዛረት ድፋዕ አሜሪካ፣ ለእትፋቅየት ዲብ ወቅት ቅሩብ እት መዓል ክምሰል ትውዕል ትምርት ህሌት። እብ ጀሀት ብዕደት እሊ እትፋቅ ሐዲስ፣ አሜሪካ መሻክል መንጠቀት ቀዘ እብ ሰላም እግል ለአክትም ንየት ክምሰል አለበ ለወዴሕ ጋር ክምሰልቱ መተቅብለት ለሐብሮ። አሜሪካ ምን ደዓመ ወርሕ ኦክቶበር ወእንሰር 18 ቢልዮን ዶላር ለዐውለ ሰዳይት ዐስከርየት አስክ እስራኤል ክምሰል ነድአት ተቃሪር ለአፍህም። እምበል እሊመ፣ አሜሪካ ሰዋሪክ ለገብእ እቱ ሳብማሪናት ወብዞሕ ባክራት ሐርብ አስክ ምግባይ ምፍጋር ጸሓይ ትነድእ ክምሰል ጸንሐት ለተቃሪር እብ ተውሳክ ለአፍህም። ኢራን ዲብ ረአስ እስራኤል እግል ቲደዩ ስትትት ለህሌት ህጁም ረድ ፍዕል እግል ተአብጥሩ ምን ድወል ምውዳቅ ጸሓይ ትትቀደም እተ ለህሌት ሊከ ነክረተ። ርኢስ መስዑድ ፔዜሽኪያን፣ ዐዱ መርባት ናይለ እስራኤል ዲብ መዲነት ጠህራን ለወዴቱ ህጁም እንዴ ኢትትፈዴ ክምሰል ኢተዓርፍ ቱ፣ እት ዮም 13 ኦክቶበር ለሐበረ። አሜሪካ ወብሪጣንያ ለብእተን ድወል ምውዳቅ ጸሓይ፣ ኢራን ዲብ ረአስ እስራኤል እግል ቲደዩ ለትቀድር ህጁም፣ እት ምግባይ ምፍጋር ጸሓይ ክሉቅ ለሀለ መሻክል ዝያድ ለኬልም ክምሰልቱ ለሐብረ። ምናተ፣ ኢራን ድወል ምውዳቅ ጸሓይ ቀደም እለ እት ረአስ እስራኤል ጨቅጥ እግል ሊደየ ወጅበን ክምሰል ዐለ ዲብ ሸሬሕ፣ እስራኤል አስባብ ናይለ ኢመስኩበት መስኡልየት ክምሰል ትረፍዕ እቱ ውድሕት ለህሌት። አሜሪካ ለትመርሐን ድወል ምውዳቅ ጸሓይ፣ እስራኤል ዲብ መንጠቀት ጋዛ፣ ኢራን፣ ሱርያ ወልብናን ትወድየ ለህሌት ጻብኢት እዝን ጽምት ሃይባተ ክምሰል ህለየ ልትሸራሕ። እተሓድ ድወል አውሮባ እግለ እተሓድ አውሮባ ዲብ እተይ ናይለ እብ ከህረበት ለሸቅያ መካይን ጅምሁርየት ቻይና ለቀረረዩ ወሱክ ደራይብ መቃወመተን ሸርሐ ህለያ። ለቀራር እግል ቻይና ወእተሓድ አውሮባ ሌጠ እንዴ ኢገብእ፣ ዲብ እድንያይ ትጃረት ተእሲር እኩይ ለወዴ ክምሰልቱ ለአትዐገበያ ለድወል፣ እተሓድ አውሮባ እግለ ቀራር እብ ድግማን እግል ልርአዩ ትላከያ። እተሓድ አውሮባ ምን ቻይና አስክ አውሮባ ለአትያ እብ ከህረበት ለልትሐረከ መካይን አስክ 38 ምእታይት ወሱክ ደራይብ ክምሰል ቀረረ ዲበን ለልትአመር ዲብ ገብእ፣ ቻይናመ ሕድ ለሸብህ በሊስ ክምሰል ተህይብ እቱ ተሐዝር ጸንሐት። አሜሪካ ቀደም እለ ዲብ እተይ ናይለ መካይን ለቀረረቱ ናይ 100 ምን 100 ደራይብ፣ ምስል ቻይና ለዐለ እግለ ክላፍ ትጃረት ዝያድ ክምሰል መክረህዩ ለልትዘከርቱ። ሓይሳም ወሓይሳት አክባር እግል አትምም ገሌ ምን አርእሱ እግል እድገም እግልኩም። መትዛይረት መህረጃን ጽበጥ ቂሾት አቅሊም ግብለት መንፈዐት ብዝሕት ክምሰል ረክበው ምኑ ሸርሖ። ሎጎ ዐንሰበ ሄራር በራምጅ ዐማር ለትከስስ ህድግ ገብእ። ስነይ ወድዋራት አንፋር ቅዋት ድፋዕ ሀይአት መታብዐት ሕዱድ ቅብለት ምውዳቅ ጸሓይ ደም ትበርዐው። ምን አክባር ካርጅ፣ አሜሪካ እግል እስራኤል ዐውል 20 ቢልዮን ዶላር ሰዳይት አስላሕ ክምሰል ተአዘቤ ዲበ አትአመረት። ኢራን ዲብ እስራኤል ለትነስኡ ረድ ፍዕል ክምሰል ኢተአዝም ምኑ አከደት። እተሓድ አውሮባ ዲብ ቻይና ለአዜደዩ ደራይብ መካይን ብዝሓት ድወል ነክረያሁ። ከሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት ተለቪዝዮን ኤረትርያ እግል ዮም ምሴት ዱሉይ ለዐለ አክባር እትለ አተምም። ምሴት ኬር ወበርከት ምስል